Opu, kenapa pusing sekali ko kulihat? Nu pikir lagi Pak Ustadz kah? Opu, mending jujur mako. Tidak marah ji itu Pak Ustadz. Memang tidak marah ji. Tapi pasti kecewa ki itu. Bagaimana kalau dia marah? Dia bawa ka ke kantor polisi. Jangan mako pikir begitu. Belum tentu juga yang nu pikir ka betul. Kalau betul, bagaimana mi? Mati ma saya. Weh, ayo mi. Mau ko ke mana? Pergi belanja baju toh. Ini ada uang sama saya. Sini ko dulu. Bantu orang berpikir. Apa lagi ko pikir? Itu bajumu yang ko pikir. Dari kemarin ko pake terus, nda pernah ko ganti-ganti. Jahat sekali ko memang kau. Bisamu itu pikir kesenanganmu sendiri. Weh, kenapa saya ko marahi? Tau diri ko nah. Kau itu di sini numpang jako. Sini itu uang, Karca. Kau kalau bicara uang orang, tidak mau sekali ko dikalah. Sakit hati toh Kiki e. Teman apa ko itu kau? Weh, mau ja pergi belanja ini. Itu pun saya mau pergi belikan ji baju. Jangan mako belikan ka. Bisa ja beli sendiri kalau ada uangku. Weh, Karca. Saya pikir ini supporter sejati ko. Apa ji? Weh, kalau begini terus sifatnu, tidak akan ada orang ikut sama kau. Ingat ko itu. Maksudnu, mau ko jual diri? Di mana pikiranmu ko simpan? Siapa yang mau jual diri? Tadi ko bilang, mau ko jadi tukang pijit. Tukang pijit plus-plus. Itu mi kau. Orang bicara baik-baik, langsung mako marah-marah. Kalau itu maunu, kerja mako. Jangan mako pikir perasaanku. Dengar ko nah, saya lakukan semua ini demi kau, tapi tidak jual diri ja. Mana saya tahu? Tidak mungkin kalau kerja ko, ikut ka juga. Jangan ko egois begitu nah. Saya cuma berpikir bagaimana carata bisa dapat uang. Bisa ki mati di sini kalau begini terus. Buka sai pikirannu. Saya lakukan ini semua untuk kau dan semua teman-teman di sini. Saya tidak pernah pikir diriku sendiri. Weh, dengar ko nah. Jangan mako pikir ki orang lain. Dirimu saja pikir. Terserah mi deh. Susah ko memang diajak bicara. Sanging marah-marah jako terus. Kutampiling inne. Kenapa ki? Tidak nurasa bisa sekarang. Tidak kayak dulu mi lagi. Lalang kenapa iya? Tidak kompak mi semua. Ada semua mi urusanna semua masing-masing. Saya juga ini pusing. Lamana mo tidak main PSM. Rindu sekali ma sama stadion. Mau pigi berteriak-berteriak. Mana pale temannu itu Karca? Pergi sama Opu. Pergi mana iya? Aku tahu juga. Pergi ka dulu nah. Karca, antar ka dulu. Bantu mi. Mau pi mana itu Egi? Kerja mi itu. Oh, apa na kerja? Nanti tu nu tau tonji apa na kerja. Ki, jangan mako kasih masuk dalam hatimu itu tadi kata-katanya Karca. Memang dia begitu orangnya. Iyo, tidak ji. Masing-masing orang punya masalah. Tapi kadang kita belum tahu cara menghadapi masalah seperti apa. Mending ketemu mako sama Pak Ustadz supaya kelar masalahmu. Iya, memang seperti itu. Tapi masih takut ka. Jangan mako takut. Yang jelas bisa tenang hatimu. Opu, bukan Pak Ustadz itu sana? Ih, iyo, Pak Ustadz. Datangi deh. Jangan mako. Di sini maki saja. Na lihat ki nanti. Tunggu ma pale sini nah. Woi, mau ke mana? Tunggu ma. Pak Ustadz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dibikin di sini? Ya, tadi kulihat ki, jadi saya datangi ki. Apa dibikin di sini, Pak Ustadz? Sering ka di sini, langgananku ini, penjual bunga. Setiap beli ka tanaman atau perbaiki tamanku, pasti di sini. Pak Ustadz, ndak sibuk jaki? Ndak ji, kenapa ki? Mau ka ajak ki ke belakang, duduk-duduk sambil cerita. Astagfirullahaladzim. Sebentar ada orang lihat ki duduk berdua. Ntar timbul fitnah, ndak baik. Tidak ji. Ada ji temanku cowok di belakang. Oh, begitu kah? Ayo pale. Boleh. Ya tawwa, habis dari belanja. Enaknya kerjamu di. Baru pertama kerja, banyak belanjaannu. Bersyukur mako itu, Karca. Mudah-mudahan tidak kelaparan maki lagi. Kasihan ka kodong lihat kemarin Opu dipukul sama Doni. Iyo, saya juga ini. Ada tommi panggilanku. Tapi belum pa kasih masuk lamaran. Weh, hebatnu di. Belum pi ada lamaranmu, ada yang panggilanmu. Iyo, panggilan jiwa. Masuk ka dulu ini, bawa ki ke dalam. Sini, weh. Oh, jadi sering ki memang di sini semua? Iya, Pak Ustadz. Di situ ki semua tinggal. Itu gedung kosong kita jadikan base camp. Oh, jadi lama semua maki tinggal di sini? Kalau saya baru pi. Ini ji Opu, orang lama. Iya, Ustadz. Hampir mi 7 tahun di sini. Di sini ki semua tinggal sama-sama. Oh, itu sempat saya dengar dulu, banyak polisi ke sini. Masalah apa itu? Itu mi, Pak Ustadz. Waktu berkelahi semua di dalam, semua mau kuasai itu lahan. Bosku mi itu, Pak Ustadz, yang kuasa sekarang di dalam. Sampai sekarang. Oh, ada bosta? Iye, Pak Ustadz. Saya ikut terus sama dia. Terus di mana ki kerja bosta? Tidak ada yang kerja, Pak Ustadz. Saya itu kemarin sempat masih ngamen, tapi sekarang susah mi. Jadi bagaimana mi makananmu kalau tidak ngamen? Cerita mako saja, supaya tenang hatimu. Kenapa? Berapa hari memang ini, Pak Ustadz, gelisah terus ki Opu. Mau bicara sama kita. Saya sudah tahu ji sebenarnya kalau itu HP sudah kita jual, Dek. Jadi jangan maki pikir ki nah. Minta maaf ka ini, Pak Ustadz. Kemarin itu saya bohongi ki. Padahal kalau bukan kita yang tolong ka kemarin, mungkin mati dipukul ka. Allah itu sayang sama kita, makanya nalindungi ki, supaya masih ada waktuta untuk perbaiki dirita. Kenapa tidak marah ki, Pak Ustadz? Baru ditau mi bilang bohong. Untuk apa saya marah? Setiap orang punya masa lalu yang kelam. Cuma banyak orang yang tidak manfaatkan kesempatan untuk perbaiki dirinya. Banyak yang sia-siakan kesempatannya. Jadi itu masalah apa, Ustadz? Bagaimana ini? Tetap harus ki ganti. Minta petunjuk sama Allah. Biar Allah kasih tahu caranya bagaimana kita bisa ganti itu apa yang kita curi. Kalau masalah hadiah yang kemarin, saya ikhlaskan. Pak Ustadz, kalau saya mau ke pondokta jalan-jalan, belajar sama kita, bisa ji? Alhamdulillah, datang maki, silaturahmi itu baik. Saya tunggu ki kapan pun kita mau datang. Setiap orang punya pengalaman pahit, tapi tidak semua orang punya kesempatan untuk merubah diri. Ya, iya pale, saya pamit nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, Ustadz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hati-hati ki, Ustadz. Iya.